Nxjalil, jun lik'b'il te etetz ekyaqil, aj wokel ete'e' te aj k'uxb'il ntzani. Oxe'l qyek'u' etetz tumelil kye etzb'il. Sustantivos según su posesión. Oxe'l qyek'u' etetz titza' n'aq'ik tb'ay tuky'i kye yol aj n'aq'ik tuky'i jun consonante. Yajich, oxe'l qyek'u' etetz aj chojtaq'ik tuky'i jun vocal. Oxe'l qyek'u' tb'ay etetz tuky'i aj n'aq'ik tuky'i jun consonante. Jay, njay. Lamel, tlamel. Chuj, qchuj. Wakx, twakax. B'i'ix, qb'i'ix. Ajna'l oxe'l qyek'u' etetz tuky'i te aj yol aj n'aq'ik tuky'i jun vocal. Qwaq'il. A', ta'. Oj, wo'oj. Is, qis. Ab'j, wab'aj. U'j, tu'uj. Ikxjani nxik qyek'u' etetz, nxjalil, tuky'i'l aj titza' nqe tz'ib'let kye aj yol ntzani je'. Xon etetz, nxjalil, aj wokel ete'e' te aj k'uxb'il ntzani, te aj yek'b'il nxik qyek'u' tuky'i jun tk'u'jlal te etetz tuj te K'ulb'il Yol Twitz B'a'aj. Xon etetz.